Nggomi re bau ncau da lao kaim sekola, one datu aina daju. Lao ni, lao sekali-sekali pa sekola ni, nahu lao ngepe uta wa'u ngupa piti, waraku di belanja, lao sekola si tiwara piti nahu ni, au ku di belanja. Ndai ke tugas lao sekola mpoa pa, ara rompu jenggo re tiap tagia na lampa re labo da wa'u. Pede pa mbo'o na piti re. Nggahi rau. Oe ompu, mai doho ta ara ke. Dambe to'i ake tiwara ma bade sopan eda nahu. Tiap ka oe na nahu re sama labo mbe'e. Nahu ke manusia. Ai jan iha ade ompu e. Da mbani kabune ku labo nggom doho re, wati bade ma sopan, wati si tegur ba nahu pede re. Malasa na'e nggom doho ke ni, da kaco'im nami ma tua re. Ti da dahu ram dosa kamburu ponto. Tau ake. Bera nggahi ndai romo na, padahal sama pangka labo sia re. Nahu ma doho ta ede samporo. Ele, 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 nahu ma doho re. Nahu pili roka ku re, irae. Lam kai. Ai jan du lampa ti si wa'u. Ti si lampa rero nahu ke, na ngaha lu'u ore dou mpanga re. Kone ake ti bae modan, sanyo, tembe nggoli. Kone si sumpu awa na sia di mpanga ba dou ke, ede ta ne'e lampa patroli nahu. Ma wa'u ncao labo dou mpanga ka? De pala nahu ke tiki na lao di bote ni. Hati-hati nggom doho re, ore dou mpanga. Sato'i pa jaman ake ke dou ma mpanga karena hido na, sisa nde di weli kai narkoba. Ede nggom doho re, ain coba pata-pata angim labo narkoba, karena wa'u si patam narkoba ka ma iha nasib re. Masa depan nggom doho re dondo pu, ma ne'e bora ma ne'e au ncau kombi. Au ku rabi ma nahu nggomi re. Ompu e ne'e sodi, ita re wati hintim narkoba? Pih, di au ba nahu. Ka iha ra kondisi nahu. Dou ma landa narkoba, dou ma hinti narkoba ka manusia ma daju ncau. Tiwara dou ma hinti narkoba ma lao di tolo ke, ya paling ma miskin doho ede pa ni ma weli narkoba. Ma eda si dou mpanga, aina nefa ma ngoa ompu, na loak ra ngaha ba cila dudu ompu ke, ma'alum jaman ake ke dohoe, ore ra ma bela dou mpanga wali si. Nahu ma lao wa'u e.